Tita Beshi, atiu ka pala. Mandilu ya. Ah, sige. Oh. Ka-busy mu yata, Chubby. Nanung gagawan mu? Pakanan ke ing ayup ku. Sese? Na. Santing na yata niya. Tita Beshi, hahand-feed ke. Oh. Baka nanung papakan kanyan. Oh, pabilisan meng dagul ne. Bakanita, atin katang pang-Noche Buena, ilutu te. Ika naman, Tita Beshi, malyari ito. Siyempre, kung kulang cake, eh. E wari manuk yan? Ali, oh, cockatiel ini. Ah. Mahilig ka pala karing ayup, ne? Aw, ante pala i ma mu, agkat keng mag-SM. Ito, Kiko. Beshi, yari na ku. Bakit? O, Beshi, ot e mu na ku man saupan mag-mall. Ikua ku no ring Christmas bonus ku. Na? Tara na. O, Chubby, dalasan mu king mag-hand feed. Tara na, tuki na ka kanaku. Sali da kang pamasku. Talaga, Tita? A few moments later. O, Tita Beshi, ready na ku ne. Tuki ku keka, balu mu naman. Aku ing kayabe mu patse mag-shopping, e wari. Ika talaga, ne, Chubby? Tita Beshi, ne, itang favorite kung malan, saliwan me, a. I pari, a, tanggap na na la. Wa, atin yang Christmas bonus. Talaga? O, tara na, mag-mall tana. Wala ka nang pwedeng gastusan. Pero tsula ken. Ay, ot makanyan? So, panta na ka manyali keng mall. Pero e ku makapanyali, e. O, bakit? E mu wari pwedeng gastusan deta, diyang kapurit mu? Atsu na kasi ing kailangan ku keni. Ala ne ka nung ibe kanaku. What? Nanu? Pepakit ne pa pin ing wallet na e. O, ayan, o. Bakit? Ay, ne pin, binye ne ing wallet na kaku. Tayo. Ha? E, wa, bonus shopping, Beshi. Ay, tapa. O, lagay mu na, kap mu na. O. E, ika na, bonus. Bonus na ngan din, di ba? Bonus la pin. Swabe naman, bonus naman talaga e.